Maŋsɛɛ, Naa Maŋsɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ Lamɛi ekpe shi yɛ amɛkusum krɛdɛɛ ko ni sa ni ŋmɛnɛ enyɛ eba nɔ. Shi kulɛ, kɛjɛ nakai ŋmɛnɛ Lakpa damɔ jara ni wɔmiiye afi lɛ kɛ mlijee lɛ. Ni kɛ agbe naa Lakpa baakpe yoo kɛ wɔ shaka. Shi afi be saŋŋ nɛɛ, wɔ Lakpa wulɔmɔ ni damɔ jara mli lɛ, ekɛ bɛ ku nɔ. No hewɔ, emɛi ji yɛ to taflatsɛ kɛha jemawɔji lɛ fɛɛ ni yɔɔ La. Bɔ ni afee koni wɔnyɛ wɔto wulɔmɔ ni wɔsa afi lɛ wɔnyɛ wɔye. Ni kɛ eba lɛ nɛkɛ, wɔnyɛ wɔfee lɛ emuu nakai. Shi sa ni wɔto taflatsɛ. Wɔkɔ ŋmɛnɛ nyɛna shi nɛɛ ababua. Wɔmiito jemawɔji lɛ fɛɛ taflatsɛ. Ni egbɛi ni wɔkɛhaa lɛ ji, wɔmɔ nanekpa ŋmɛnɛ. Bɔ ni afee ni gbɛ agbele ni wɔsa afi lɛ, wɔnyɛ wɔye lɛ kɛ omanye. Wɔ ni wɔba biɛ nɛɛ, ejeee nɔ ko ni wɔbaatsɛ tamɔ kɛ wɔmiiye afi ni wɔtsɛɔ. Wɔbaawo lala shii etɛ ni wɔkɛha sisaji kɛ mɛi ni hiɛ ka. Bɔ ni afee koni mɔ fɛɛ mɔ aye odase akɛ afi lɛ nɔ wɔye lɛ, nɔ ni wɔbaa maŋbii ji, wɔna akɛ kɛ wɔye afi lɛ, etotoɔ Ga-Dangme fɛɛ, shi wɔmiikpa amɛ fai akɛ jeee wɔsuɔmɔnaa ni. Bianɛ wɔbɛ maŋtsɛ, wɔbɛ wulɔmɔ, hewɔ efee naagba eha bɔ ni yɔɔ. Shi nɔ ni wɔkɛɔ maŋbii ji, kɛyashi December, wɔbaajaje wɔhe, wɔbaawo maŋtsɛ, ni wɔwo wulɔmɔ. Ejaakɛ jemawɔji lɛ amɛbawo wɔ shi momo. Akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ he ni lumɔ lɛ egbee shi lɛ fɛɛ, wɔto nakai lumɔ lɛ. Etsɔɔ wɔ kusum ni sa ni wɔfee fɛɛ, wɔfee fɛɛ. Aso nɔkwa, tamɔ nyɔji enyɔ nɛɛ ni wɔje kusum lɛ shishi. Ŋmɛnɛ ji naagbee nɔ, ni ji nanekpa mɔmɔ. Enɛ hewɔ ehiii wɔ gbɛmlilaa. Shi bɔ ni nanemɛi kɛ suɔlɔi kɛ kusumbii eba nɛɛ, kɛ wɔgbe naa, mɔ fɛɛ mɔ yɛ egbɛ ni eta shi. Ni kɛji ona gbɔ ko lɛ, ohaa lɛ nu enuɔ, ohaa lɛ nii ni eyeɔ. Enɛ tsɔɔ mi akɛ Lamɛi, amɛkɛ amɛ afiyeli lɛ, amɛkɛ fɛɛ. Ni kɛ okɛ Lamɛi ye fɔ, obaanyɛ ota amɛnɔ fɛɛ nɔ, eshi amɛ, omɔ wɔ kome too, ole amɛkpɛlɛɛɛ ni ataa he. Enɛ hewɔ wɔmiibɔ maŋbii fɛɛ akɛ afi aya ni afa, afi abanina wɔ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Bebe kɛ ntintin fɛɛ aya sɛɛ. Nɔ ni wɔbiɔ tsɛmɛi kɛ niimɛi ji wala pii anina wɔ. Ni nɛkɛ afi lɛ, bɔ ni wɔbabua shi nɛɛ, wɔyi afa fe nɛkɛ. Ni tsɔlemɔ afee wɔnɔ, ni tswa, ni omanye aba. Yao.